Dèyaq gø gvray mòngkà taq dvzaqshìlv́m weí mvshǿl vgō nø mvrà nø kapà íe, kadø í lòng kaq mvrà a lòe ma wa we dang dvdvmlv́m weí Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 16 kèní 18 ciq vdóng taq kèní dvdvmlv́m íe. Mvrà nø gvray kà mvtá, gvray kà mvcv̀n lòng íe wae. Mvrà wapv̀n nø gvray pè kaq vtuqò lòng íe. Mvrà nø rvwv̄nshá nøt svng pvt vleò nø vdè nøt cv́nshì lòng gø íe. Wervt dèni dèyaq gø nøngmaq màléshìlv́m nø gvray mòngkà cv̀nlv́m lòng íe. Mvrà nø gvray yv́ng kèní rv́lshì lòng gø íe. Vsvng kaq yùm ra we kàí wá vlé cv́n vléshì bø kvt nø mvrà shìwvt bø̀nvm we íe. Welòng mvrà shìwvt nø vsvng lvpat taq dvshà mvhøt we rvyù yv̀ng ngǿlv́m yv̀ng vhǿmlv́m lòng íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 2 ciq kèní 4 ciq taq gø cáng vpoá mì we mvgvm màshvla pè pvlàcèí vsvng kaq yùm nø tá bǿà lòng nø mvrà íá mì we. Wervt nø mvrà nø vsvng dvpvt vjú màvl we bv̀nlì íe. Mvrà wàò vsvng, mvrà gvp vsvng nø ang dvpǿ nø shìlv́m lòng íe. Wa nø Roma 6 tut 23 ciq taq mvrà nø kapà íe wa røtkà vtv́nlv́m nø mvrà wa lòng nø gvray kèní vrúm vsar nø mvgvm màshvla we bv̀nlì, mvgvm màshvla we tvrà nvng rvgaq tø̀m góngsha nøt shø̀mlv́m rì íe. Shálv́m, dvdvmlv́m, cínglv́m, mvshv́l pvrá nø mvrà ang mv̀rshv̀m nø naqdv̀ng wae. Yakà nø vsvngí cíng yùllv́m rvt sháshì pv̀n kèní shvbú ngò nø shø̀ nò lòng íe. Mùngpv̀n nø shànshér we, shvla we kaq shvbú ngò we nøngmaqí sháì we íe. Pàwá mvrà nø naqdv̀ng wa lòng íe wa shvbóng mvyǿe ma. Gvray pè nø gvzà shànshér pè í nø ang taq mvrà wa we naqdv̀ng wa pv̀n nø tiqpv̀n cè gø màvl. Shànshér vtvng pè íe, mungdv̀ng wa we mv́ngshèr lòng íe. Gvray nø shànshér nø namaq gø shànshér ràe wae. Wervt gvray kaq shvbóngshì ràe, vpǿ svre nøt ni noq ràe, kv́m ràe wa lòng íe. Mvrà wa kà, mvrà wa lòng nø ang mvshǿl pǿ nò we taq mv̀nggá vyvpvm lòng mvrāké mvhøqkéò we svng gø shø̀ nòe. Gvrayí dvduò gvcaq nò we bv̀nlì kaq mvhøq mvrún bǿà nø vlè bǿà, mvrà mvrāké bǿà, wervt mvkø̀m mvzøp we íá mì rvt vjáá mì lòng nø mvrà íá mì wa we íe. Vsvngí cv̀nlv́m gvcvt kaq dvgø̀ dvgømlv́m wàò we shvla lòng mv̀nggá nø cv́ngzàcèí màhv̀ng bǿà, mvrāké bǿà, yv́ng kèní cúnshì we tvrà cà nò we bv̀nlì taq vjáá mì nø mvrà shìwvt bø̀ná mì svng wa we íe. Wervt nø gvrayí mvrà angzìbè ang laqyà nø shìlv́m lòng íá mì wa kàí dvtøm bǿà we íe. Wervt nø góngsha map nøt mvlá nøt tvrà svng lvcv̀n ra dø wa lú ngò we mvràí bøpsháò we namaq shagóng svng øp mèdèzv́rshìnøngní wae. Vrá namaq góng dvgv̀ng rì gø mvdøng mvman we dvzøm dvrè rvcí mvrà svng mètèleshìnøngní dvshàshàlè namaq nø shì yv́ng kèní cúnshì lú ngì vsvng èínøng dø tiqdvchá vdè gønshaq nø gvray kaq tèleshìnøng. Wedv́ngí namaq góng dvgv̀ng rì gø døngman we dvzøm dvrè ílv́m gvray kaq mv̀ng shèrúngshìnøng we. Roma kàru 6 tut 12 ciq kèní 13 ciq taq shèngø nì we íe. Mvrà wa lòng nø neí mvyv́ngshì we ínìgø nøngmaqí shø̀ nì kà mvdø̀ng mvman we nøngmaq góng dvgv̀ng rìí wàì we rì mvshàn mvshér we nøngmaq nøt mvcø̀ ní dvdvm dvdø ì we rì mvshàn mvshér we mvdøng mvman we dvdvm vdu rì shvngbe nø vléshì we mvrà rì í we íe. Wervt mvmv́ng mvshèr kà mèshø̀nnøngní, mèwànøngní wa we íe. Roma 6 tut 11 mvrà dang taq jø̀ngjǿng vshíshaq èínøng dá ngí, Yesu Kristu vdóngø gvray dang taq vcúnshìshaq èínøng we svng èsháshìnøng wae. Nøngmaq nø Kàngpè Yesu nvng tiqdø svnggì góng shìv́mshà nø, Kàngpè Yesu zun lú ngì dø svng shv́l góng taq cúnshàì we vsvng ív́mshà. Wervt nø mvrà nø nøngmaq nvng mvcing, nøngmaq ò mø̀í wa nø dvdvm shálv́m rvt nø nònggùn vzíké we yayv́ng na ròe vmra.